Mari jo torang beking smoothies alpukat. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Napa dia tu kerjaan mama-mama, manimpang jo dulu ini anak pe baju sekolah yang tadi dia cuma da taru begitu saja di kursi doel. Abis itu kita ada mo cek ombak dulu ini di luar, mo cek cuaca ta pe maksud. Jadi kong ini hari dari pagi-pagi kita da antar kita pe anak pi skola, ini cuaca terpantau nyanda ada matahari. Nyanda ujang jo tare, mar mendung-mendung dang, hampir sama deng ta pe fam. Cuma ni lia kwa sana, iyo to. Kong kembali ke laptop yang kita da bilang tadi, kita ada mo pi beking jo dulu, apa, smoothies alpukat. Karna apa, ta mo minum jo dulu ta pe te gula yang so dari pagi nda abis-abis ini. Nah, kong ini tu alpukat yang so masa skali, so mo talewat lagi, jadi beking smoothies juga sana pa dia. Kiapa kita bilang smoothies bukang jus? Karna menurut kita ini smoothies, karna bukang cuma ambe de pe sari, mar ini samua-samua de pe alpukat dang. Nah, ini kita so se siap dia pe blender, racik-racik, eh, racik-racik. Rakit dulu ka sana ini de pe bagian-bagian blender supaya so siap mo pake, iyo to. Kong selanjutnya karu, kita so mo langsung unboxing ini alpukat alias mo kupas ni alpukat. Laju dulu ka sana pa dia. Ini kwa alpukat mantega yang kita da bli, dia pe model masih bagus skali waktu masih manta. Nintau kiapa serta dia so masa, jadi menciut bagini kong jadi kecil dang, bakecil bagitu, mar nda apa-apa, co ngoni lia. Aduh, pe gaga skali. Dia pe isi gaga pokoknya. Sadiki le so mo baitang-itang kalu lama kita nda beking. Kong co tengo kwa, aduh, pe gampang skali ja kupas. Jadi cuma kupas bagini, nda perlu serok-serok pake leper dang. Cuma ya kupas bagini sudah no. Kalu alpukat biasa kwa kan lengkali de pe buah batempel-tempel di de pe kulit to. Kalu ini katu nyanda. Memang udah gaga ini. Oke deh, alpukat so berhasil terkupas. Kita buang jo dulu ka sana ini de pe rumpu supaya nda beking sesa, iyo to. Punggu ka sana tu di lante le ini. Baru abis itu kita mo langsung beking ini smoothies alpukat alias jus alpukat, terserah lah ya de pe nama apa. Kita mo ambe jo dulu de pe motor mesin penggerak blender. Karna katu de pe mesin yang paling utama, iyo to. Biar ada de pe kaca blender tadi, mar kalu nya ada de pe mesin bagini mo blender bagimana kendo. Nah, so siap skali bagini, kita potong-potong jo dulu ini de pe alpukat. Ini alpukat satu biji sedang, nyanda tol besar dengan nyanda tol kecil. Langsung kita taru di blender bagini. Nah, pake akang ka sana susu kental manis secukupnya sesuai selera masing-masing. Kalu mo suka manis, mo suka nda manis, terserah. Kita tamba aer lei. Kong ini kita so siap-siap skali mo blender. Ternyata kita lupa kote de pe es batu. Jadi kita ambe jo dulu de pe es batu, kong kita se taru secukupnya juga. Nah, skarang so siap no, langsung jo kita blender sampe dia butul-butul alus. Ini kita da tamba aer tadi, padahal kita pikir so lumayan banya. Mar ternyata kote sama jo, nyanda tolo banya, masih kental skali dang. Nah, kong ini kita da taru akang kental manis coklat di gelas supaya sama deng di resto-resto bagitu dang. Sadap skali dia kalu mo tataru deng susu coklat toh, kental manis coklat bagini dang. Abis itu kita se saleng de pe smoothies alias jus alpukat ini di gelas. Nah, sana toh, masih pe kental skali, padahal so lumayan banya tu aer ta da taru. Kita pake akang meses, pokoknya suka-suka kita. Ini masih ada sisa lumayan banya, masih boleh mo satu gelas. Jadi ternyata satu buah alpukat sedang itu boleh mo jadi dua sampe tiga gelas jus alpukat. Wow, lumayan skali kalu beking sandiri di rumah, boleh for mo minum satu keluarga, iyo to. Kong oke deh, akhirnya bagitu jo kita pe video kali ini tentang smoothies atau jus alpukat. Terima kasih banya so bauni. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!